Dree Besopne, dee kjeemen no de Städ, wua de Zug auffoaren deed, de Zugstation. Un de Zug wia krakjt biem Auffoaren. Aul ver sea väl Joaren, aus de Züge noch sea langsom wieren. Un dee funk aun to foaren un dan sajcht de Chef von de Zugstation: "Spood junt sea, dale, de Zug fangt aun to foaren." Oba wan see sea aunjesopen wieren, dan hilt hee dän un spood, daut dee un twee Stekj von dise Besopne, dee kjrieech hee noch schwind doa en een Waggon nenn. Un de dredda, dee bleef buten. Un dan, aus de Zug dan auffoat un daut nich hankjrieech met dän, dan sajcht hee: "Du weetst waut, mie deit daut leet om die. Un schult, daut ekj nich hanjekjräajen hab, daut du uk noch nenn kunst." Dan sajcht hee, dee säd: "Nä, leet brukt die nich om mie doonen, leet, dee saul die daut om jane doonen. Wan dee twee kjeemen mie to aufscheeden, ekj well en Werkjlichkjeit vereisen un jane wellen mie bloos veaufscheeden. Soo, dee waut vereisen well, dee blift hia, un dee waut doa bliewen well, dee vereist." Soo es daut dan em Läwen. Maunche Menschen, wan dee en eene Situation nich en kloaret Denkjen haben, passieet daut soo aus bie dise Zugstation, wua dee en eenen Wajch nenjeformt woaren, aus nu enne Ehe, en Finanzen, en Emotionen, wua dee nich en Werkjlichkjeit bennen wullen sennen. Oba irjentwäa haft dee doa nenjestoppt un dan glupt dee wada en ranen Wajch. Un weeten nich mea, wua aufstonen un woo daut doonen, wan dee kjeen Rumbo haben, dee weeten uk nich, wua hanfoaren. Dee sent eefach met, wan irjentwäa doa nenstoppt. Gaunz besonda aun de Jefeelen. Maunche Persoonen haben doa noch Jefeelen en äa Läwen, dee sent 50 ooda 60 Joa oolt, dee haben Jefeelen, waut de Pa dän metjejäft haft, ooda waut de Ma metjejäft haft. Eefach soo, en dise Jefeelen best du nenn, du best nuscht wieet, met die es daut nuscht. Un dan haben dee daut metjenomen. Un daut wia nich en Jefeel, waut Gott well haben, dise Jefeelen. Oba irjentwäa haft an daut biejebrocht. Un dee läft emma met mie, aus daut soo besonda es, ooda sien Stolz, ooda en irjent Jefeel, wua ekj emma noch Hauss hab, daut woa ekj die niemols vejäten, ekj woa die emma doll bliewen. Aul dise Jefeelen haft an irjentwäa en eenen Zug, en eenen emotionellen Zug nenjestoppt, onen werkjlich väl, waut kaun ekj doa doonen? Jo, oba du kaust irjentwan utstiejen un fresch aunfangen. Ooda du kaust emma aun disen Zug romfoaren, waut daut emma aun die fangt aun to grollen un kaputt to moaken. Soo, veleicht haft die irjentwäa en eenen Zug nenjestoppt, wua du nich mol veauntwuatlich fa wieescht. Un de Froag es, waut kaun wie doa väabeujen? Ieeschtens, wan du en eenen Zug bennen best, wua du nich, wua du weetst nich, wua han un soo waut, sieekj Help. Un see, wua du utstiejen kaust un wua du trigjfoaren kaust, von wua du kjemst, un dan de Rechtunk enschlonen, waut du west. Wan du nu toom Väabeujen om daut, es wichtich, de rajchte Frind to sieekjen. Saj mie, met wäm du jeist, un ekj saj die, wäa du best. Maunche han Frind, dee däm eefach raufbrinjen. Wan du twee Besopne best un du best met dän, best du de dredda Besopna. Wan du twee Millionäre sent un du best met dän Typ, best du de dredda. Wan du twee kreative Persoonen best un du best met dän Typ, dan best du de dredda Kreative. Wan du west aus een Odla läwen, soo aus de Bibel daut sajcht, dan doo nich met de Enten eent romschwamen. Soo, es wichtich, waut fa een Kontext wie han. Daut schlemmste aun aul däm es nich bloos hia en emotionellen ooda wirtschaftlichen Kanol bennen sennen, waut du nich west, waut irjentwäa die nenjestoppt haft. Daut schlemmste es, fa de Eewichkjeit en eenen Zug sennen, waut die doa han brinjt, waut du nich west. Un de Bibel woarnt, daut daut sent werkjlich mau eene kjliene Grupp, waut disen rajchten Wajch finjen. De jratste Mearheit woaren nich dän finjen. De Froag es, woo heet dien Zug? Wan daut hia om weinja aus 100 Joa, aulsoo en eene kjliene Tiet, to Enj es, wua kjemst du aun? Matäus Kapitel 7, Varsch 13, doa sajcht et, got derch daut kjliene Puat, ooda kjliene Hakj, woo emma daut sajcht, doa. Got derch, dan daut Puat, daut Hakj es breet, un de Wajch es sea breet, waut fa de Vedaumnis fieren deit. Un daut sent sea väle, dee opp daut waundlen doonen. Oba sea enj es dee Städ, daut Puat, dee Däa, wua de Wajch hanjeit, un dee es mau schmaul, dee nom Läwen fieren deit, un mau weinje, waut daut finjen doonen. Weinje Menschen, waut daut finjen doonen. Soo, sie opp disen Wajch. Mucht Gott die aunleiden, disen Wajch to finjen, un daut du hia opp dise Welt un fa de Eewichkjeit en däm Zug best, waut die doa han brinjt, wua Gott daut well un wua du han motst.